Aytma d yessetma, azul ɣif-un. Azul ɣif-un ay arraw-inu. Tadeggat-ad ad nqis ict n leḥdit seg leḥdiyat imazan d lanbya nna d-yuzen Ṛebbi i lɛibad-nnes, ad asen-issenɛet abrid n lxir, issufeɣ-iten i lkufr d ccirk. Walayni amun tessnem, mani i d-yuzen Ṛebbi ca umazan neɣ d nnbi, la ɣir-s d-iteffeɣ Iblis, ad t-inɛel Ṛebbi, ixzi-t. Lqum-nsen uɣa yis ittamen. Ar ttabaɛen Iblis, ad ten-issufeɣ i ubrid, ad ax-inǧa Ṛebbi, iǧǧa-k ula ifrax-inu. Leḥdit-nnex iḍ-a, tin sin-nni d lanbya. Sidna Ilyas d Sidna Dalyasaɛ, sslam n Ṛebbi ɣif-sen sin. Sidna Ilyas yuzen-t-id Ṛebbi i yiǧǧ lqum deg Baɛlabak, deg lɣerb n Dimacq. Lqum-ad ikka-d itteɛbad iǧǧ urgaz, aẓru deg ṣṣift urgaz. Inna-sen Sidna Ilyas, aya ad ur kun-issufeɣ. La tteɛbadem aẓru-yad, waxxa irwis argaz, ha-t-in ur igi mnadem. Aẓru-yad isem-nnes Baɛl, amun d-iddan deg laya lkarima. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن إلياس لمن المرسلين إذ قال لقومه ألا تتقون أتدعون بعلا وتذرون أحسن الخالقين. صدق الله العظيم. Iwa lqum-nnes ur t-umin, amun ijerrun dayem i yimazan d lanbya n Ṛebbi. Nnan-as, Baɛl ag gan Ṛebbi-nnex, ig Ṛebbi lwali-nnex, nekkni uɣa t-nzerri, allig ran ad nɣin Sidna Ilyas, sslam n Ṛebbi ɣif-s. Sidna Ilyas ur t-itabaɛ ɣas iǧǧ urgaz. Isem-nnes Dalyasaɛ, sslam n Ṛebbi ɣif-sen sin. Dalyasaɛ ittudkar isem-nnes deg Lqur'an Lkarim. Amun d-iddan, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين. صدق الله العظيم. Sidna Ilyas yumẓ tabrat n Ṛebbi, ar issawal i lqum-nnes, ar asen-ittini, ffɣat seg lmunkar d ccirk, tettabaɛem abrid n Ṛebbi. Walayni ur t-umin. Idɛa-sen Sidna Ilyas. Yamẓ-as Ṛebbi ddeɛwt i Sidna Ilyas. Ibbi ɣif-sen anẓar carḍ iseggasen. Inna-sen Sidna Ilyas, mek tram ad d-yaɣul unẓar, ixeṣṣ-awit ad tɛaydem s abrid n Ṛebbi, teffɣem ccirk. Gin awemmak-is, yaɣul-d unẓar. Walayni waxxa d-yaɣul unẓar, mnadem la itettu ayen ɣif-s ikkan. Ttun awal n gan d Sidna Ilyas. Ɛayden ar ttɛbaden Baɛl. Iḥreq Sidna Ilyas deg lqum-nnes, firman ibbin lɛahd n ucan i Sidi Ṛebbi. Laḥqac Ṛebbi uɣa ittiri wis ttebbinin lɛahd n ittemmucan. Iddu ixzen. Adday kḍun rriḥt uɣrum g ca n gemmi, ddun ɣer dɣi-s. Inin dahada ag illa. Idx netta la t-itterẓaq Ṛebbi mani zeg ur issin. Iǧ wass, idda Sidna Ilyas, ixzen ɣer-s asmun-nnes Dalyasaɛ, sslam n Ṛebbi ɣif-sen sin. Yaf-t-in yuɣ-it ca, tenɣa-t ṣṣaḥt, da issufuɣ ṛṛuḥ. Idɛa-s Sidna Ilyas, ijji, yaɣul-t-id ṛṛuḥ, giwr, qqimen ar ttemmun sin, gin imeddukal xef lḥeqq, tabrat n Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jall. Iǧ wass ar ttemmun, inna-s Sidna Ilyas, weḥlex, iga afeqqir. Sidna Dalyasaɛ beḥra ag iga aɛerrim. Inna-s, weḥlex, ad ttrex i Ṛebbi ad i-yasi seg lqawm-ad, lqawm-ad gan lmucrikin, ḍḍallin, ur rin ad tabaɛen lḥeqq, waxxa t-ɛlan, waxxa t-annayn, ad ɣif-s ttɛaman. Ayen illan ayen. Immut Sidna Ilyas. Irra Ṛebbi deg wansa-nnes asmun-nnes Dalyasaɛ, ig-t d nnbi. Iwa dahada, ifrax-inu, f tella lqist n Sidna Ilyas d usmun-nnes Dalyasaɛ. Al awit ɛawdex ict n lqist ḍnini xef lanbya d imazan-nnes, waxxa lanbya d imazan, amun n Ṛebbi, amun tessnem, uɣa ttafan ddunit tuhen. Ayen asen-yakka Ṛebbi ad t-ssiwḍen, imeqqur-asen xef tadawt-nsen, la ttemmenɣan d lqum-nsen, ar nezzɣen, alya s ibab n ṛṛuḥ, ṛṛuḥ-nsen. Iwa arraw-inu, a kun-adǧex g lman d lehna, ar leḥdit ḍnini.